เมืองละโว้คึกคัก เมื่ออุ๋งอิ๋งนำทัพมาเยือน สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับ ป้องปายมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ ยินดีต้อนรับครับ เข้าสู่ช่องไทยซีเกตชาแนล สวัสดีไปยังแฟนคลับ FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง สู่คู่สู่คนเด้อครับเด้อ เป็นจั่งใด๋แน่น้อครับ มื้อคืนผู้ใด๋ได้ไปหน้าฮ้าน หน้าเวทีหมอลำ ในงานฤดูหนาวของเมืองละโว้ หรือว่าเมืองลพบุรีนั่นเอง พี่น้องมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ หลายผู้หลายคน ผมเชื่อได้เลยว่าตื่นเต้นดีใจ เพราะหยังครับ สังเกตหม่องใด๋ สังเกตคนเบิ่งพี่น้อง อาญะ บัตร 160 บาท เต็มสังกะสี อาญะ สมการรอคอย สมการที่เพิ่นอยากมาเบิ่ง อยากมาแยง ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง โดยเฉพาะหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เฮาสิเห็นมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ แฟนคลับ FC มากมายหลายผู้หลายคน แออัดยัดเยียดกันไปหน้าเวทีครับ ไปให้ทิป ไปให้มาลัย ไปจับไม้จับมือหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เป็นการส่งท้ายในการทัวร์คอนเสิร์ตในรอบแรกของเดือนธันวาคม ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ ชาวเมืองละโว้ จังหวัดลพบุรี หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งตั้งอกตั้งใจสิไปหาหมู่หาพวก แต่เนื่องด้วยสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมา เฮาก็สิได้เห็นว่าเพิ่นมีการปราบปราม เพิ่นมีการจับ เพิ่นมีการโยกย้ายหมู่หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เอาไปไว้บ่อนใหม่ เพราะไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับผู้ที่สัญจรผ่านไป ผ่านมาในละแวกนั้น มื้อคืนนี่ก็ถือว่าผ่านพ้นไปด้วยความม่วนซื่นโฮแซว เพราะหยังครับ ค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ย ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของแม่หน่อยนำ วันคล้ายวันเกิดน้องยูทูบ เว้าง่ายๆ ครับ สองช็อตนำกัน บ่ว่าจะเป็นวันเกิดน้องยูทูบ วันเกิดแม่หน่อย ได้รับการเซอร์ไพรส์จากหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง จากพ่อฮักแม่ฮัก แฟนคลับ FC หลายผู้หลายคนครับ ที่จัดเซอร์ไพรส์ให้แม่หน่อยในรอบดึก ก่อนสิเดินทางกลับจังหวัดศรีสะเกษ เว้าง่ายๆ ครับ ส่งหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง กลับอีสานบ้านของเฮา มื้อนี้มื้อพัก คือมื้อเดินทาง มื้ออื่นมีการมีงานอยู่ทางด้านอำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ ถ้าจำบ่ผิดก็สิเป็นบ้านโนนสำราญ พี่น้องมิตรหมอแคน แฟนหมอลำอยู่ใกล้ก็อย่าลืมครับ ไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำกันหลายๆ เด้อครับเด้อ คือจั่งว่าล่ะครับ ช่วงนี้นี่ถือว่าเป็นช่วงสถานการณ์ชายแดนบ่สงบ ก็ส่งกำลังอกกำลังใจเนาะ ไปให้ทหารหาญ เฮาบ่สามารถที่สิไปสู้รบปรบมือเองได้ เฮาก็ได้แต่ส่งกำลังแฮงเชียร์แฮงใจ ไปให้ผู้ที่ออกรบ เว้าง่ายๆ ผู้อยู่แนวหน้า หมู่เฮาอยู่แนวหลังก็ส่งกำลังใจไปให้ครับ อย่างหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ก็ได้เว้าออกทางไลฟ์สด เฮาซ่อยหยังเพิ่นบ่ได้ดอก เฮาได้แค่ส่งกำลังใจให้เพิ่นนั่นล่ะ นั่นคือคำเว้าคำจาของหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ถือว่าหยังครับ เห็นอกเห็นใจผู้ที่เพิ่นลำบาก ผู้ที่เพิ่นต้องทนทุกข์กับการหยังครับ อดตาหลับขับตานอน นอนก็บ่หลับเต็มอิ่มเต็มตา ต้องเอาชีวิตไปซุ่มไปเสี่ยงเนาะ อย่าลืมอย่าพลาดครับ สำหรับคิวการคิวงาน หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้ออื่นไปพ้อกันที่อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ มื้อนี้ก็ต่างคนต่างแยกย้าย แต่บรรดาหยังครับ บรรดาทีมแดนเซอร์ ต่างๆ นี่ ก็เดินทางครับ เดินทางไปพักไปเซา คือสิไปเซาหม่องงาน หรือว่าใกล้งาน หม่องที่ทำการแสดง คันสิว่ามาพักอยู่มหาสารคามมันก็ไกลโพด แม่นบ่ครับ ก็ต้องเสียค่าน้ำมันแล่นย้อนกลับคืนอีก ก็ถือว่าส่งแรงเชียร์แรงใจให้กันและกันครับ หมอลำก็ไปสร้างความม่วนซื่นสำหรับทัพของหมอร้องหมอลำ ไปสร้างความสุขให้กับแฟนคลับ FC ถือว่าอำเภอลำปลายมาศก็มันอยู่ห่างไกล ห่างไกลชายแดนพอสมควร ก็ไกลเติบแล้วล่ะครับ มันก็ไกลเติบอยู่ สำหรับอำเภอลำปลายมาศ ทางจังหวัดบุรีรัมย์ มื้อคืนนี่เฮาสิได้เห็นครับ ความอลังการงานสร้าง การตอบรับจากมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ ทางจังหวัดลพบุรี ถึงแม้ว่าสิเป็นอำเภอเมืองครับ เฮาก็สิได้เห็นว่าส่วนมากส่วนหลายเพิ่นก็อยากเบิ่งเนาะ อยากเบิ่ง ให้ความสนอกสนใจศิลปะหมอร้องหมอลำ อย่างสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เป็นวงลำเพลินอันดับหนึ่งของเมืองไทยก็ว่าได้ ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ที่มีศิลปินหลากหลายผู้หลากหลายคน โดยเฉพาะศิลปินเบอร์ต้นๆ เบอร์หลัก ศูนย์หน้าผู้นำทีมงานนั่นคือหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เป็นที่ชื่นชอบ เป็นที่ชื่นชมของมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ อย่าลืมอย่าพลาดครับ ไปร่วมกันซ่อยกันโหวตครับ บ่ว่าจะเป็นดารา นำฝ่ายหญิง แล้วก็เพลงประกอบภาพยนตร์ค่ายออ อย่าลืมไปส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนำกันเด้อครับเด้อ เอาคลิปนี้ฝากต้อนเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม